De Jeschicht sajcht, daut hia es een Maun, waut jleicht sea Boaj to klautren. Hee haft sikj entscheit, een huagen Boaj opp to klautren, oba hee well et auleen doonen, daut hee auleen de Iea kjricht. Hee klautret dän gaunzen Dach, un wan daut Owent woat, sitt hee, daut felt nich sea väl, bat hee doa gaunz bowen es. Hee entscheit sikj bloos wieda to klautren. Wan daut diesta woat, un hee weinich seenen kaun, felt hee opp eene Städ rauf. Hee felt un felt, bat de Strank, waut hee faust jemoakt, stiew es. Hee kaun sest nuscht seenen aus Diestanis. Un dan blift sest nuscht aundret äwrich aus to bäden. Un hee sajcht: "Gott, help mie, rad mie." Jo, oba dan hieet hee Gott siene Stemm. Un Gott sajcht to am: "Vetrust du mie?" Hee sajcht: "Jo." Gott sajcht: "Vetrust du mie gaunz?" Un hee sajcht: "Jo." Dan sajcht Gott to am: "Schnied dän Strank auf, wua du aun henjst." Dis Maun helt noch väl dolla aun disen Strank faust, un hee kaun sest nuscht seenen. De Jeschicht sajcht, dän näakjsten Dach zemorjes woat no disen Maun jesocht, un see finjen am vefroaren, onen Läwen, met beid Henj faust aun disen Strank, 2 Meeta auf von de Ieed. Wan hee haud Gott vetrut un haud dän Strank aufjeschnäden, wudd hee jerat sennen. Jeremia Kapitel 17, Varsch 7 sajcht: "Jesäajent es de Maun, waut opp Gott vetrut, wäa opp dän Harn vetrut von gaunzem Hoat." Frint, woo foaken em Läwen hool wie aun Dinja faust, wua wie selfst nuscht met doonen kjennen? Woo foaken em Läwen vetru wie dolla opp daut, waut wie wellen doonen, opp daut, waut wie kjennen doonen, aus opp Gott vetruen? Jo, daut stemmt. Wie motten onse Aunstrenjunk moaken. Wie motten daut doonen, waut wie kjennen. Gott woat nich raufkomen un doonen de Dinja fa mie, waut ekj doonen kaun. Oba de Dinja, waut ekj selfst nich doonen kaun, de Dinja, wua ekj selfst nich Kontroll äwa hab, dee mott ekj Gott enne Henj loten. Doa mott ekj gaunz vetruen, daut Gott de Dinja doonen woat, wua ekj nuscht met doonen kaun. Vetru opp Gott von daut gaunze Hoat un hee woat die säajnen. Gottes Säajen.